Tb'anil jun b'itz ma b'aj tb'itzin hermana Vilma Ramírez. Chjonte hermana Vilma, ja'lo tu'n ta'yiliy te klixje ja'lo, qa at tzalu'n toj kojb'il ja najliy, mojqa at tzma Guatemala. Jun q'olb'il te tey, ex jun aq'b'il chjonte te tey ti'jjo tb'anil b'itz, a nb'itzin ti'jjo, ajo Tu'jil Tyol qMan Dios. Ma b'aj jun ab'q'e tuk'a kyaje xjaw tb'ajlo jun qk'ulb'il toj Estadio Municipal te qtanim te Txolja, a toj 25 de enero te ab'q'e 2025, tok qchmo'n qib' te q'olte chjonte te Dios ti'jjo Tu'jil Tyol qMan Dios toj qyol. A ntzaxkye toj Génesis, njapin b'aj toj Apocalipsis, la Biblia completa. Mire, lu we' tku'x lo ka, 25 del 25, la gloria sea para Dios. Bueno, atzin q'ij, la tz'elnaj toj we' nnab'la, la tz'elnaj toj nk'u'j, qochil jtoq qo yolin. Mire, Génesis, libro de Génesis. Japin b'aj tzma toj Apocalipsis, hermanos. El 25 de enero del año 2025, tok qchmo'n qib' tzma toj Estadio Municipal te qtanim te Txolja, ja' xi'ya aq'b'il chjonte te Dios ti'jjo Tu'jil Tyol qMan Dios toj qyol. Jun ratx ma b'et q'ij, werman, ma b'aj mas jun ab'q'e, jun ab'q'e tuk'a kyaje xjaw. Pues ajo b'itz lu'n, bueno, majx te hermana Vilma kanin b'itzil te q'ij ikyjo, ex qa kub'lo tb'isin ay k'elil jun qka'y b'itz tzalu'n, ex k'elil jun b'itz ti'jjo Tu'jil Tyol qMan Dios, chila. Chjonte hermana Vilma, a Dios k'wel ky'iwlin te tchwinqila. Qa alkye taj jun tBiblia toj qyol, b'a'n tzaj kyq'olb'in ayi'n, jaku lajit jun kye kyBiblia nk'atza toj, qa kyaj kye tu'n t-xi kyi'n te iglesia, pues kyinx nnúmero 50 64 67 18. Atzin wejiy tajlal nyolb'il de teléfono, 50 64 67 18. Tb'anilx Tyol Dios toj qyol. At jun Tyol qMan Dios a chi kyjalu'n toj tkab' u'j, kub' ttz'ib'in tmajin Dios Pablo tb'i, kye te ku'xin Timoteo, jun nimil ex jun kyik'lel toj taq'in qMan Dios, chitzin kyjalu'n: Tkyaqiljo Tu'jil Tyol qMan Dios, ax o q'mante. Tu'ntzi'n, at tajb'in Tyol Dios te xnaq'tzb'il, te kawb'il, te jikysb'il, ex te q'olte tumil, tu'ntzin qb'et tz'aqle toj qchwinqil. Tu'ntzintla ajo xjal a n-ajb'in te Dios, tu'n tok te tz'aqle, ex b'antla tten tu'n tb'inchin ti'j tkyaqiljo a b'a'n. Ikytzin tq'ma'n toj Tu'jil Tyol qMan Dios, atzin te toj tyol mos: Toda la Escritura es inspirada por Dios, útil para enseñar, para redargüir, para corregir y para instruir una vida de justicia, a fin de que el hombre de Dios esté enteramente preparado para toda buena obra. Chte toj tyol mos. Atzin toj qyol: Qu'n tkyaqiljo Tu'jil Tyol qMan Dios, ax o q'mante. Tu'npetzi'n, ajo Tu'jil Tyol qMan Dios n-ajb'in te xnaq'tzb'il, n-ajb'in te kawb'il, n-ajb'in te jikysb'il, n-ajb'in te q'olte tumil, tu'ntzin qb'et tz'aqle toj qchwinqil. Tu'ntzintla ajo xjal a n-ajb'in te Dios, tu'n tok tz'aqle. Exsintla b'antlin tten tu'n tb'inchin ti'j tkyaqiljo b'a'n. Hermanos, awo, a o qo nimin, ex nqo ajb'in toj taq'in Dios, il ti'j tu'n qk'a'chinte qib' tu'n Tyol Dios. Qu'n te tnejil, a Tyol Dios ntzaj xnaq'tzinte qe alkye te Dios tajb'il, alkye te Dios tky'e' ti'j, a Tyol Dios ntzaj xnaq'tzinte qe. Tkab', ajo Tyol Dios n-okin te kawb'il, nqo tzaj tkawin te Tyol Dios, tzun atkula nqo xjilpaj, atkula nqo txalpaj, atkula nya toj tumil nxi qi'n, me a Tyol Dios ntzaj q'mante qe: Mi'n, mi'n, nya wen te anetzi'n, qala' lu tetz ttxolil lo. Nqo tzaj tkawin Tyol Dios. Ex n-ajb'in te jikysb'il. Luqe nqo b'et, me atkula nya jikyin qb'e q'i'n, atkula nqo txalil, atkula nqo jilpaj, me a Tyol Dios ntzaj jikysin qo. Mi'n, lu te b'e lo, kyi'x kye kyb'e lu lo. A Tyol Dios ntzaj jikysin qo. Ex a Tyol Dios ntzaj q'onte tumil qe, tu'ntzin qb'et tz'aqleqo toj qchwinqil. Tu'npetzi'n, ilx ti'j Tyol Dios, ilx ti'j, tu'npetzi'n lu qprograma at, qo u'jin ti'j Tyol qMan Dios toj qyol. Qo b'itzin juntl qb'itz, werman, qo b'itzin te amb'il lu lo.